Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral comme d'habitude, hein. Bienvenue aussi sur Piment TV. Oui, Piment TV sur la chaîne de SFR et 114, la chaîne, et ensuite la chaîne numéro 6 de Zéop. Eh ben, aujourd'hui, comme chaque semaine, nou sa fé la cuisine, nou sa fé la cuisine là-haut, à Bassin Labou, cette semaine. Nou change pas, nou reste là-haut chez nous cette semaine parce que là-haut, le plus convivial, les gens, quand ils arrivent, na toujours un endroit pour aller, na toujours un petit légume pour aller chercher dans le jardin, na toujours un cheval, un canard, un oie, un cabri, il fait un peu désordre. Voilà, lé kan mèm asé konvivial l'emplacement là-haut. Donc c'est pour ça que nou yèm fé la cuisine tous les semaines là-haut. Donc cette semaine est un peu atypique parce que nou sa donn un bon coup de pied dans un paquet de traditions. Ouais, mais bon, an vé pa moin tro parce que c'est pas moi sa fé ça, hein. Nou sa resevwar in moun, le monsieur, li apèl Manu, et pas le Manu qui vient de temps en temps chez nous et qui fait de la cuisine thaï, de la cuisine japonaise et tout ça. Non, non, là, c'est un autre Manu. Et il vient de Saint-Pierre, du sud de l'île de la Réunion. Il sera pas tout seul parce qu'il sera accompagné de Jean-Claude Castello, Castellon, pardon, Jean-Claude Castellon, qui est le spécialiste de la paella chez nous. Eh ben, Manu, lui, il sa fé quelque chose que lé un peu atypique. C'est pour ça que mi di konmsa que nou sa donn un coup de pied dans une tradition, une tradition bien créole, une tradition bien malbar, parce que le kabri masalé, zot i koné, mais est-ce que zot i koné un rougay kabri ? Ouais. Un rougay kabri. Moin, ma té jamais entendu parler d'un rougay kabri. Mi koné un rougay sosis, mais un rougay kabri, jamais entendu parler. Eh ben, Manu sa fé anou aujourd'hui un rougay kabri. Mi koné pa tro koman li sa aranz sa. La, li anvoy amoin un texto, li fé 1 kilomèt de long pour dire amoin qu'il faut à peu près 30 minutes de cuisson. Il faut ça, il faut ça, na in ri, na in rougay, pas plus que ça. Et que à midi, de toute façon, il passe à table. Alors aujourd'hui, nou na aussi d'autres personnes qui seront là, hein. Nou na un camarade qui sera là tout à l'heure, qui arrive. Zot i koné ali, c'est Calix. Parce que Calix, à chaque fois qu'on a quelque chose, li débark. Li abit Saint-Louis, mais li fé toute la route et li vient jusqu'à Sainte-Suzanne avec nous pour faire la cuisine. Il peut être un lundi, il peut être un jeudi, il peut être un dimanche, n'importe quel jour. Calix lé la, hein. Et nou na un dalon aussi qui vient de sortir son dernier clip dernièrement, que zot i koné bien, Lover, tout bann madam i yèm ali. C'est pour ça, peut-être, nou nora d'autres madames aussi sera là aujourd'hui. Li apèl Jean-Pierre Boyer. Qui connaît pas Jean-Pierre Boyer ici à l'île de la Réunion ? Le monsieur, il a fait 40 ans en France. Quand il arrive à la Réunion ici, il était plus connu que quand il était parti. Li vien, li kas in ti pé le kui avèk nou, li vien, li rakont in ti pé son bann zistoir, kosa la arivé ces derniers temps. Son activité musicale aussi, Jean-Pierre Boyer na une activité musicale un peu chargée actuellement. Faut dire qu'il a de quoi y inspire ali. C'est un éternel amoureux. Ouais, il est toujours amoureux, le Jean-Pierre Boyer. Donc, du coup, normal que quand il écrit ses morceaux, kan li ékri sé morso, é bin, li parl toujour de lamour dedan, sé toujour dé slow, dé balad é tousa, ke nou yèm bien dayèr. Bin, nou nora ankor, nou nora talèr lokazion de parl in ti pé avèk Jean-Pierre Boyer, in. Moin, mi arèt tro parl parske di konmsa, mi koz in pé bokou. Lé vré, mé lé in piplèt. Non, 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 in kamarad la, ki, zot la vi, in, ali na Lespri Live osi, li, tousa, li, in kamarad malbar, li lé dan le sid laba, nou la fé in reportaz voizinaz avèk li se moi-si. É li apèl amoin Siflèt, li. Li di, moin lé Siflèt. Wé. É ali, sé la roulèt, amoin la siflèt, parske mi koz bonpé. Bon, mi arèt kozé, nou mont, épi nou retrouv banna lao, si zot la fine arivé. Mé bon, alé, a tout de suit. Lès amoin di aou in ti mo dou. Koukou, mon amour lé tèlman for. Mi koné ke demoun i yèm okipé. Mé in konsèy, lès azot kozé. Oh mon amour, mon âme sœur, c'est toi qui fais mon bonheur, c'est toi. Moin na bokou santiman pou ou. Oh mon amour, mon âme sœur, c'est toi Ok, lo foin, Daniel ? Zot la trapé ? Ah, dakor, alor. Bon, in bon ti pé la, lo foin. Konbien, 20 bot ? Ah, konbien i kout lo bot ? 6 éro. Ah, lé bon, alor. Mon âme sœur, c'est toi qui fais mon bonheur, c'est toi. Moi, n'a beaucoup sentiment pour toi, mon amour, mon âme sœur, c'est toi qui fais mon bonheur, c'est toi. Moi, n'a beaucoup sentiment pour. Bien, bien. Bonjour, Jean-Claude. Koman sa va ? Ah, sa va bien. Zot lé bien sharzé, hein ? Ah, mé non, mé le matériel pour aujourd'hui. Ah, in bon kuizinié i marsh bien avèk son matériel. Ah, i fo néna tout sou la min. Ah, mi koné in boug dèrièr laba, la. Sa, zorèy, sa i marsh avèk zorèy konm la, non ? Ah, mé oblizé, dan le mond. Oblizé. Mé nou, nou marsh avèk tout. Ah. Nou, nou lé pa rasis, hein. Non, mé li, sé pi in zorèy, sé in Rényoné. Ah. Parske nou néna kèlkin la di konmsa, nou, tout La Rényon, nou lé Rényoné. Ah oui. Hein, la sèl diférans, sé kèl moman nou ariv La Rényon. Ah, nou, nou ariv in ti pé avan. Ali, li ariv in ti pé apré. Mé nou, nou lé Rényoné, hein. Nou kont avèk nou mintnan. Lé bon, alor, bin, rant, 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 hein. Ouais. Hein, alor, zordi, ah, ousa sé mésyé ? Ah, mé Manuel Tchonoué. Manu. Ouais. Manu, akoz ou pa apèl Manu ? Ouais, mé parske, bin, an fransé, lé pli kour. Ah, lé pli kour, ta bon, apré nou néna in gard di kor osi, hein ? Ah, ousa sé ki ? Régis Ramakistin. Ah, ou sort pa Trois-Bassins, ou, hein ? Oh, sé la fami, Trois-Bassins. La fami, hein ? Apré, Jean-Claude Castellon, sé tout le mond i koné ali, hein ? Voilà, le chef Castellon, accompagnateur pour Manuel. Dakor, alor, ok. Bin, super, alor, mé mi lès azot antré, alor. Oui. Hein ? Nou atak, apré ? Oui. Hein ? Ou va dir amoin apré kosa sa fé, hein ? Oui. Mé bon. Bonjour. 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 Zot lé bien ? Ouais, sa va, sa va. Hein, lé bon, bien arivé, té pa tro sharzé ? Non, non, non. Hein, la rout lé lib, bien arivé. Donk, nou néna Manu. Oui. Hein, Manu, de vré non, koman ? Manuel. Manuel, Manuel. Tchonoué. Tchonoué. Ah bon, ah, ou vien dan le sud, ou ? Dan le sud, oui. Hein, Saint-Pierre. Saint-Pierre. Hein, a koté plito Ravine des Cabris ? Oui, Bois d'Olive, Bois d'Olive. Bois d'Olive. Ant Ravine Cabri é Pierrefonds. Voilà. É laba, ou néna in ti bar ? Moin néna in ti bar, in ti snack, mi fé pla anporté. Hein. É apré, moin néna in ti poin sho griyad sur la ligne Paradis, an fas de station, koté lizine luil. Ah, dakor. I apèl koman ? Bin, le poin sho de la ligne Paradis. Le poin sho de la ligne Paradis. Ouais. Hein, é le snack Bois d'Olive ? Mé konm le ti vilaz i apèl le Fond du Ruisseau. Ouais. Mé ma mèt in snack le Fond du Ruisseau. Ah, dakor, alor, hein. É laba, i manz bien karé kréol, hein. La, nou, nou fé ke repa kréol. Ke repa kréol, hein. Bin, nou nora lokazion talèr de voir tousa bien, hein. Oui. Hein, mé sa, voir in ti kou, mésyé la, moin, Jean-Claude Castellon. Ah, ou pé pa oubli son non. Ou koné poukosa li gingn pa oubli son non ? Ah, ou koné poukosa li gingn pa oubli son non ? Non, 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 mi koné pa. Parske li, li la fé konm banna, li la ékri son non si son t-shirt, konm in footballeur, la. É li néna mèm son niméro de téléfone, hein. Si néna bezoin, li lé toujour dan la paella, Jean-Claude ? Oui, Jean-Claude, c'est comme le Port-Salut, c'est marqué dessus. Oui. Et toujours dans la paella, oui. Et aujourd'hui, dans un rôle d'accompagnateur de mon ami très cher, Manu. Et vraiment, je tenais qu'il présente sa cuisine de cabri à sa façon, donc la façon Manu aujourd'hui. Lé bon, on va voir dans un instant ce qu'il fait. Apré, nou néna in gran gayar, té la. Hein ? Ah, ou sé lakonpagnatèr ? Akonpagnatèr. Le komi. In ti kou d'min. Hein, in ti kou d'min. Ah, ou sé koman ? Régis. Régis, Régis, ou va dir amoin talèr la. Hein, Régis. É, ah, ou, kosa ou fé, ou, normalman, laba, dan le sud ? Ah, ba, dan le sud, mi travay dan le gardiennage. Gardiennage, hein. D'ailleurs, kan ou néna in gabari konm ou, ah, la, ou lé oblizé travay in pé dan le gardiennage, hein. Oui. Fé pèr demoun. Non. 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 Èd lé jan. Èd lé jan. Dakor, alor. Donk, ou la labitid travay avèk Manu dan in ti kou d'min ? Oui, oui, souvan. Hein, souvan. Souvan, souvan. Souvan, alor, lé bon, mèm sa, ah, Manu, voilà, alor, kosa nou sa fé zordi ? Bin, zordi, nou sa fé in kabri, mé konm tout le moun, i fé kabri masalé. Oui. Mé moin, mi vé fé in rougay kabri konm le boukané, lé rar le moun i fé. In rougay kabri. Rougay kabri. Hein. Konm ou fé in rougay sosis, oui, konm ou fé in rougay sosis, ouais. Hein, konm ou fé in rougay la viann, in foi, nou lavé fé isi. Oui, oui. Hein ? É konm le moun i fé pa le kabri, li fé pou fé tout sort fason, sa. Ouais, ouais. Mé La Rényon, lé koni plis sir masalé. Masalé. Mé la, ou di, zordi, nou la fé in ti rougay. Ouais. É dan tan lontan, di amoin, banna té fé rougay Oui, lontan té fé sa, mé té fé, té fé sèk le kabri, lavé pankor léléktrisité. Ouais. Kan té tié in kabri, bin, té fé sèk avèk safran, sèl, poiv, té mèt o solèy. Sur la tôle. Ouais, sur la tôle, té apèl sa pokondon. Ah bon ? Mé apré, i fo mèt tranpé konm la mori dan dolo pou fé le rougay. Ouais, ouais. Mé de nos jours, nou néna le frizidèr, konzélatèr. Nou pé avoir le fré. Ouais, ouais. Ouais, mé moin, mi fé ke le fré, ouais. Ou fé ke le fré. Ouais. É le gou lé diféran kan lé sèk é kan lé fré ? Ah oui, lé diféran. Lé diféran. Lé diféran. Ah, dakor. Mé lé dé lé osi bon, hein. Mé ou sa pa fé rienk sa mèm, ou sa fé ot shoz ? Apré, nou sa fé krokèt poulé. Ouais. Nou sa fé dé, troi ti krokèt poulé. Épi, konm rougay, nou fé rougay brinzèl, mé nou va mèt tomat griyé dedan. Ou mèt brinzèl avèk tomat griyé. Ouais. Voilà. Soi tomat fré, soi tomat griyé. Va donn in ti gou, va shanj in ti pé. Mé bon, alor. Kom mi rogard lémision souvan, mi oi ke pèrsone la fé sa. Mi di, bon, ma amenn in ti zafèr, oir pétèt lé nouvo, pétèt lé nouvo, pétèt lé pa nouvo, hein. Bon, apré, sa fé in ot zafèr osi. Apré, nou sa fé, hein ? In gadiak. In gadiak, sa, non ? Ouais, in gadiak, nou va fé krokèt poulé. Krokèt poulé, hein ? Hein, bin la, mi oi, ou la amenn out poulé, out kuis de poulé, hein, out kabri, lé kabri fré, sa, hein ? Ah, kabri fré, oui. Kabri fré, sa, sé pa kabri konzélé, i sort an Indonézi, machin. Ah, non, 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 sé kabri La Rényon mèm. Kabri La Rényon mèm, hein ? Sé in kabri moin mèm la tié, sa. Ah, ou mèm la tié, alor ? Ouais, ouais. É la, mi oi, ou na poi osi. Ouais, nou la amenn poi. Ou la fé kui lo poi déza, hein ? Oui, mé kom la rout la lé in pé loin, nou koné pa si nou gingn in ti pé lanboutèyaz. Hein, hein ? Mi di, kom lo poi la mi, nou la fé kui déza lo poi. Ouais, ouais. Mé kan nou ariv, sa va in ti pé pli vit pou nou. Mé bon, é apré, la, ou néna in panié dan lekèl ou néna tout zafèr. Non, mé dan lo panié, tout lo moun bann zépis ma amené, ma amenn lay, zoignon, piman, tomat, lo tin, kotomili, lo brinzèl. Apré, ma amenn kaloupilé, silon, ti pay, safran, sèl. Hein, hein, in ti pé vinèg, gatié la, in ti pé vinèg pou lo salad. É la, kosa i lé sa boit tomat la ? Sa, bin, ma amenn in boit tomat. Lo tomat fré lé bon, mé kan ou mèt in ti pé lo tomat an boit, dan lo rougay, hein ? Dan lo rougay, lo kari i vien in ti pé pli rouz. Ah, dakor. Rienk pou la koulèr, alor ? Rienk pou la koulèr. É lo gou mèm lé doné par la tomat frèsh. Ouais. Ah, dakor. Mé moin, a lorizin mèm, mi mèt ke lo tomat an boit, moin. Ah bon ? Ouais, bin apré, mi di, bon, kom... Mé dan tan lontan, Manu, demoun, kan lavé poin tomat, té mèt tomat an boit. Té mèt tomat an boit, ba. Donk, li fé parti de la kiltir osi, hein ? Oui, li fé parti de la kuizine kréol mèm, li, konpran. Ba oui, kan lavé siklone. Ah oui, mé an plis, lontan, lavé pa kouran. Hein ? Lavé pa toultan gingn alé bazar. Mé té pran dé troi boit tomat, té mèt la. Li la touzour itilizé dan la kuizine kréol. Li la touzour été la, dan la kuizine rényonèz, tomat an boit, hein. Ah, li la touzour été la. Ouais. Épi kan tomat té shèr. Ah oui, bin, tout demoun té manz tomat an boit. Voilà. Lé bon, nou néna in moun la ni yèr, la arivé la, la. É oua, kan Calix i ariv la, lo zoi i kri for, ou la vi lo zoi koman i kri, Calix ? Li koné amoin, li san mon lodièr. Bonjour, Calix. Bonjour Jean-Claude, bonjour tout le monde. Bien. Bonjour. Hein. Alor, ou sort Sin-Lwi laba, ou vien oir demoun Sin-Pièr isi, Sint-Sizane ? Bin, laba mi oi pa zot, mi vien oir zot isi. Vien oir zot isi, hein. Ouais. Eh, ou na touzour ti bèrtèl sou lo do, hein ? Ti bèrtèl, touzour. Ti bèrtèl la, la, sa la, komans sa kanmèm, hein. Na touzour in ti boutèy dedan ? Boutèy la, la, eh, i marsh pi èk boutèy koméla. Ah bon ? Si Kanal Austral i vé pa. Ah ouais, i vé pi koméla. Ba, ouais. Donk, ou dépoz ali laba a lantré, alor ? Ma dépoz a lantré, ou sa trapé. Ah, ou sa trapé. Lé bon, alor. Bon, sa, ou oi isi koman nou néna lanbians, hein ? Ouais, oui, oui. Sé pa sa ki mank, lanbians. Mé dan lanbians la, i fé parti de la kiltir osi, parske kan i kuizine la, i kuizine dan lanbians isi, non, Manu ? Ah oui, oui, mé mi rogard souvan lémision, mi oi sa. Ah. É mi di, bin, pétèt in zour ma ariv la, mé lété zordi, an fin de kont. Lé bon, alor, OK. Bon, bin, nou komans alor, parske Daniel lé antrinn fé dézord laba avèk son kamion. Hein, la amenn lo foin zordi pou sheval la livré. Donk, nou komans tout suit ? Oui, bin, nou va komansé, nou va komans par koup lo kabri. Lé bon, alor. Calix, kosa ou fé zordi, ou ? Bin, moin, mi vien rogardé, momon i vien amenn in pé d'boi, nou sa vèy, i gard in pé so séga, parske li roul amoin, roul amoin in ti pé. La, ouais, in instan. Dé 11 èr é kar, li sort laba, li ariv. Ah, ou la komann de boi pou nou la, alor ? Bin, la, ouais, pou sa, li di. Bon, é rougay kabout, ou fine manz sa, ou ? Té, ma zamé, moin, mi sa gouté zordi. Ou la di amoin, vien manz sa zordi. Ah, bin, moin osi, mi koné pa, ma zamé gout sa, moin, rougay kabout. Ah, li doi èt bon, li. Ah. Li doi èt bon, li. Bin, avèk tout viann ki fé rougay, non ? Tout viann ki fé rougay, mé sa, in viann lé shèr, hein. Bin. Ou di sa gat in viann shèr, non, non, i gat pa, nou va apresié plis ankor. Ouais, mé apré, tou lé zour, nou manz masalé kabri, silé kabri, masalé kabri. Oui, oui, oui. In ot pla. Fo shanj in ti pé, non ? In ot pla, lé bon. Ah, non, non, bin, hein. É la, zordi, mi kalkil, sé pa, mi di, na rienk Malbar la, mi oi gro gro loto déor la. Ah. Hein, Malbar mèm roul dann gro gro loto, non ? Sé pou sa la ki va bien, sé bien sa, la. Ah, ou la, rienk moin, ti kozman, épi tout Malbar i gard anou, la, hein, va di konmsa, la, nou fé la di la fé sizor. Non, mé Malbar i fé pa van, ta kan i roul ladan, i koné sa, in voitir solid. Ah, dakor. Fé pa lapid pou kotron, sa. Ah, lé bon, la, OK, alor, hein. Eh bin, nou la komansé, la. Qu'est-ce qui te fait rire comme ça, Jean-Claude ? Hein ? T'es pas Malbar, toi ? Non, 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 non. Eh, va tronpé ou la, Calix, hein, néna inn lé pa Malbar, hein ? Néna inn lé pa Malbar, sa, rogard sa. Li la fine konvèrti ali. Li la fine konvèrti ali. Bin, li la fine konvèrti. Malbar, in zorèy intégré. Voilà, raporté à La Réunion, ouais. Voilà, raporté, hein. Voilà. Mé nou tout lé étranzé, nou tout lé rényoné. Parske kom mi dizé ankor talèr, Calix, hein, le seul différence, c'est à quel moment ou la ariv La Rényon. À quel moment ou la ariv La Rényon. Bin, voilà. Mé zorèy la di sa, li lé kréol, mé solman à quel moment. Serge Lacour, la. Li la ariv pli tar, li la ariv pli tar. Li la ariv pli tar, li lé rényoné osi, parske li la ariv isi, a in moman doné, hein. Bin. Nou lé pa andémik isi, nou, pa kom Bichik, non, hein. Bichik lé andémik a La Rényon. Hein ? Eh, mi sa oir in ti kou, Manu. Parske, Manu, la, ou bat le viann, hein ? Oui, la, mi dékoup ali, parske ma amenn an morso, nou aspir. Ouais, ouais. Pou fé gingn fé le kari. É ou ash ali fin, hein ? Ouais, mi ash ali fin. Kom in kari normal mèm. Kom in kari normal mèm, alor, hein ? Hein, kom la, nou va fé rougay kabri, tousa. Oui. Èske i pouré in zour ou lot fé in boukané kabri ? Mé oui, mé le boukané mèm, mi la zamé vi, mé le pokondon la, té rosant pa apépré parèy. Ouais. Té kom boukané, mé solman té mèt bonpé safran. Ah, té mèt sèl, poiv, safran. Calix, mi pans li la di vi oir sa, kabri sèk, mé Té mèt lontan, té mèt kabri sèk si la tol lontan, oui, parèy. Parske la, pou la plas pou mèt, i konsèrv pa sinon. Mé nou té mèt o solèy koté nou. Té mèt o solèy dan lé vann. Lo solèy lé for, sa, moin. Mé nou pa fé souvan parske navé pa tro larzan pou ashté kabri a lépok. Kan té gingn in ti bout la, fé kui tout suit. Mé ma vi, bann demoun lavé bokou de viann kabri, té fé sèk, parske la pa frigo. Ah. Oui. Dakor, alor. Mé olié fé èk lo sèk, nou fé èk lo fri. Oui, oui. Ben voilà, i shanj in ti pé. Alé, de koi, i vien mèt aou la kuizine ou koi ? Non, donn touzour in ti koudmin. Parske moin, kan mi fé la, nana, tout demoun i donn la min. Mé mi ariv mèt la min, omoin sé in ti pé pli vit. Bon, non, non. Régis, aou la lay ? Mèt aou la lay ? Hein ? É sa, ou gingn bien fé sa, kan ti té fine fé. Dopi sa la. Ou suiv momon ? Ou suiv momon ? Momon i fé bien la kuizine ? Sa fé avan ke momon té fé, nou debout a koté, nou vèy. Vèy. Ben, momon i égzis touzour. É ou la pran in ti pé pou momon osi ? Ou la pran in ti pé. Voilà, nou sèrvis pli tar. Ah ouais, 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 momon i fé bien kui manzé. Pou moin, oui. Fé in ti koukou momon. Fé koukou momon. Kosa li fé kom bon pla, li ? Ah ben, manzé kréol mèm. Manzé kréol mèm. Marmit, ou fé de boi mèm. Ah, ou fé de boi mèm ? Oui. Li na son ti gaz a koté. Ouais, ouais. Pou sa, son ti kafé lo matin, ben, sinon sa, son manzé, li fé touzour si de boi mèm. Ouais, ouais. Une spécialité comme ça, li gingn mié fé ke lézot. Oubien sinon, kan ou lé pa la dé troi zour, pou kouran in kou, di, momon, fé in kari pou moin, kosa i fé pou ou ? Ah non, mi domann pa li fé kui pou moin. Si néna, li donn amoin. Ah bon ? Mi domann pa li. Domann pa li. Non. Li pran laz, donk fo pa tro déranz isi. Ah ben oui, lé vré, hein. Lé bon, alor. Donk, ou aprann in pé zafèr avèk li. Ah oui. Ah, mé dan la kuizine, i fé komsa, sa, i aprann de père en fille, de père en fils, de fille en mère, de fille en père. Hein ? Konmsa mèm, Calix, non ? Hein, ma bien di, moin, non ? Oui, ou la bien di. Ma bien di. Mé anou, la Rényoné, la, nou la plis aprann avèk nout momon ke nout papa. Papa té travay dir dan kann. Papa, sa, bat karé, bat karé dan shomin, hein ? Ben, ou di sa, zoué son kat. Ouais. Ben, momon mèm té fé kui toultan. Avèk momon, nou la aprann. Papa té tien, bon, papa la té tien in pé kart dèrièr osi. Papa, kosa té gingn fé, fé frit in zèf, apèn. In zour, momon té lopital, moin té travay, mi ariv lo soir, li fé kari poison. Kan ma rouv marmit, mi di, é, mi zèt kari poison la, moin. É mon ti frèr avèk, Malo, ben, Malo, zot i gingn pa fé la kuizine, poison sa, zoué avèk la. Si ou la pa konèt fé ali la, koman ou té pa alé ? Té bon pou zété mèm, ma rant dan la shanm, ma pléré. Mé bon, la, mé fin, i vant. Ah, i fé pans amoin, si va di, ali, kan li la fin, li plèr, li. Sa, ouais, in ti kou bann la, moin, parske la, lé prèsk fini, sa, la. Le battage de cabri. Hein, voilà. Sé komsa, le battage de cabri, Jean-Claude, hein ? Voilà, tu apprends un mot créole, là. Battage cabri. Battage cabri, j'ai appris ce matin. Je ne connaissais pas. Ben, voilà. Moi, je coupais, je découpais. Voilà. Voilà, couper, découper, mais c'est tout. Mé sé pa, i apèl bataz sa, hein ? Bataz, ben oui, ben, Manu i koné, li. Hein, Manu ? Ah oui, ben, fo bat in pé lo zo pou manzé, sinon, hein ? Voilà, ben, Manu, sinon nou manz kom Romin. Kom Romin, voilà. Manu, moin la pèr défoi, komsa, ou té koupé komsa, ou doi alé a koté, hein ? Ah non, mé labitid, labitid. Labitid, sa, hein ? Ouais. Tiens, kom di lo provèrb, si ou rant dan la pisine, soi ou noy, soi ou naz, hein ? Ou pé nazé. Ah oui. Hein ? Kosa ou fé dan, ou mèt dan luil. Ma mèt in ti pé luil. Apré, kosa ou mèt dan ? Ou mèt in pé poiv dedan. Poiv dedan ? Ouais. Mé akoz poiv lé blan ou ? Non, lo poiv lé déza la, lé dedan. Ah, ou mèt in pé poiv dedan, la. Li di poiv, ou mèt dedan kan luil lé sho la, li défann marmit krouté. Li défann marmit krouté ? Ouais. Ah ouais. Lé vié i di sa, hein. La, ma aprann in afèr, kou, la. Ah, kan li sort bien fini, zot i di, alor, hein ? Hein ? Ah oui. Li di, mèt in ti pé poiv avèk désèl pou défann krouté, li di, hein. Dakor. É la, ou mèt in pé poiv, sèl dan luil. Ouais. Ou savé sa, ou ? Té bien. La ou rash boush bé ou la, hein ? Mé oui, ben, promié foi. Mé la poin daz, pa pran. Non, tou lé zour nou aprann. Ah oui. Dan tout métié, tou lé zour aprann. Ah ouais. Nou, sé nout plézir, hein. Na pa nout métié, nou, hein. Non. Mais nous, on sait qu'on doit s'améliorer tous les jours. Oui. Mais on y arrive. Doucement, doucement. Ouais, ouais. Et c'est quoi ce grand cuillère qu'on a là ? Ça, c'est un vrai cuillère malbar, ça, non ? Ben, on amène un petit cuillère en bois, ben, il vient malbar, c'est pas un cuillère de bois. Mais ça, c'est pas un cuillère, ça, c'est un rame-bateau, ça, on a là. Ah, mais ça, même longtemps, mais longtemps, il y a pas même cuillère en fond, t'es grand. Ah. Hein ? Depuis, les Marseillais, toujours, c'est des Marseillais. Ben ouais. Et là, ça rajoute tout le viande dedans, hein. Ouais, mais ajoute mon viande. On est branché là-dessus. Et c'est cuit, Ali, dans de l'huile avec du sel, du poivre, hein. Oui, bah. Allez, c'est une première, ça, hein. Ça, c'est une première. Une première, hein. Ma zamé konèt sa. Hein. Moin pa koné. Et là, on fait revenir de viande, hein. Bah. Ah, la prochaine fois, nou va éséyé osi. Hein, é tout demoun i gard. Nou sa éséyé, mé lé sir, hein. Mé oui, komsa, i pran pa lo fon, marmit pa, i krout pa. Ah, marmit i krout pa, hein. Mé apré, tang, fo pa fé sa, parske tang fo krouté. Ah. Non ? Mé kabri, fo mèt ali pou mizoté komsa. Mizoté, dakor. Moin, mi mèt son tin kaloupilé tout suit, moin. Lo tin kaloupilé tout suit, alor. Hein, hein. Kaloupilé. Kaloupilé. É lo tin, li vien tout suit apré. Bin, lo fé, li di, hein. É la, lo tin dedan, hein. Voilà. Kan ou fé masalé osi, ou fé konmsa, ou fé revenir in ti pé la viann. Ouais, masalé. Ah, moin, mi fé revenir, moin. Fé revenir toujour. Oui, oui. É apré, néna, i fé kui lo zépis. Oui, mé sérémoni, ou gingn pa fé revenir. Hein ? Mèm dann sérémoni, ou fé revenir ? Dann, dann sérémoni, nou fé koman mèm, nou ? Dann gran marmit, nou vid tout. Ou mèt poiv, de sèl, ou kaloupilé lo tin, ou lès alé konmsa mèm. Ah, dakor, dakor, oui. Lo gran soti, ou mèt anlèr, ou gingn, apré, fé mizèr, li mijot, tout lo moun, tout lo moun. Épi, amoin, kan néna omoin dé kabri, dé kabri é dmi dann gran marmit konmsa la, mèt de luil, mé mi oblizé mèt mon zoignon, lo tin. Ou fé toufé ? Bin, ah, ou fé toufé ? Non, pa toufé. Apré la, apré mi fé revenir lo viann, lé zépis, tout an mèm tan. Non, mé la, koman, nou mèt in ti pé lo tin, koman, lo tin kaloupilé, sèl, poiv. Apré, ou lès larg son lo, hein. Oui, oui. Ou tourn, é apré, nou mèt bann zépis, zoignon. Mé li tonm toufé, mèm apré. Hein ? Li tonm toufé, mèm li apré. Non, mé lo viann fine mijoté. Oui, mé la kantité. Ah, hein ? La kantité. Ah, ou rousi lo zépis avan. Ou loubli. Moin, dan mon tèt la, si mi vé mon zépis lé rousi la, si mi sa fé revenir la viann la, dé kabri ou fé revenir dann gran marmit, li difisil. Mé ma fine vi demoun i fé konm ou fé la, mé apré, mi di tout moiyin, mé tout moiyin. Ouais, bin, demoun la, son bon zépis dedan, mé bon, hein. La, ou mèt silon dedan, hein. Bin, la, kan li mijot, koman, moin, mi mèt koman, moin. Non, apré, tout sort fason, lé bon. Non, non, konmsa, silon, konmsa, mèm, mé la, mijoté in ti pé. Lo masalé, sé konmsa. Voilà. Manu, silon, sa, sé in zépis andémik ou néna in ot non ? Bin, normalman, mi kroi bien, voilà, parl di kimin, é kimin. Ah, kimin, alor. Kimin, hein ? Sa, apré La Rényon. Non, la pointe, silon, hein. Oui. Mé kimin, non, sé sa, boutik Tamoul, lo grin, boutik Tamoul. Lo grin pou fé masalé, nou néna La Rényon. Oui. Koton mili. Koton mili. Ah non, bin, la amèn koton mili, nou, hein. Sa i komans pa, nou va fé sa tout vi. J'adore le grin. Érèzman, nou lé la pou koup tomat, sa i di, hein. Koup tomat, plis lay, hein. Li koz pa bonpé, li, hein. Mé li donn pa, li travay, hein. Li rosanm in vizil, kan ou rant bal, vizil la. Li koz pa, li lé gardien mèm, li lé gardien mèm. Oui, li lé gardien, sé son métié. Ah bon ? Hein ? Gardien, sé son métié mèm, hein, Régis ? Sé son métié, vréman. Gardien, li travay avèk la Civis. Ah bon ? Ah, dakor. Hein ? Zis a koté lotèl la, gran lotèl la. Non, Centenaire osi, laba. Centenaire. Ah, dakor, la-o. Ligne Paradis. Ligne Paradis. Dakor. Voilà. La, ou rajout zoignon ? Ah, bin, li fine in pé bien revenir. Bin, ou fé pa bien, bien revenir, mèm alor, hein ? Si, non, mé li fine bien, luil i komans bien mont in pé anlèr. Ouais, ouais. Eh, mé si ou rogard in ti pé konmsa, ou di, sa fé masalé mèm, hein ? Oui, lé parèy, lé parèy, mé sof dépar, sé masalé. Oui, mé sof ke nou mèt pa lo masalé. Ouais. Shanj in ti pé lo gou. Shanj in ti pé lo gou, hein. Ladan, néna rienk sèl, poiv, zoignon, lo tin é kaloupilé, hein. É silon, lo ti pay. É lo silon, ti pay. Mé nou rès kanmèm, parske lo silon lé trè tamoul, sa, non ? Ah oui, tamoul, ouais. Tamoul, sa. Donk nou rès kanmèm dan la tradision tamoul mèm, la, hein. Li donn in ti gou, lo silon, li donn in ti gou. Ouais, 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 ouais. É mèm dan in kari kréol normal osi, ou mèt in pé silon, non ? Non, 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 silon, non, non. Non, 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 ou fé pa in rougay kréol avèk silon. Non, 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 non. Lo kabri, konm mi voi, li, tout dan masalé, mèt, li donn in bon gou. Hein. Mé dan lo rougay, mi mèt, li pé donn in gou. Ouais, ouais. Hein, hein. Ou rajout safran, hein. Voilà. Lo zoignon i komans in ti pé kui. Voilà. Mé dan in rougay, mèt safran ? Oui, mé, ouais, kari kréol, rougay, i fo mèt safran. Ah bon, dakor. Rienk dan brèd mouroum, mèt pa safran. Ah, dakor, alor, OK, lé bon. Tomat. La, tomat frèsh, la, hein. Ouais, frèsh, frèsh. Parske pétèt in instan, ou rajout in ti pé tomat an boit. Bin, pétèt si na pa tro la koulèr, nou rajout in ti pé. Si na pa tro la koulèr, alor, an fonksion de la koulèr, hein. Ouais. Voilà. Mé donk, mèt pa tout, parske apré, sa va lès in pé pou lo rougay brinzèl. Ouais. Ah, bin, li lé ashé, bin, nou va mèt kri dan lo rougay. Kri dan lo rougay brinzèl, hein ? Ah, ouais, ouais. Bin, li lé ashé, sa fé griyé, mé, hein. Ah, li vien in pé rouz, hein. In pé rouz. Ouais. I fo li lé bien rouz, mèm. Bah. Parske la, avèk lo safran la, hein, nou na linprésion ke li rosanm in pé in masalé osi, hein. Ah oui. Mé ouais, mé lé parèy, mé lo gou, sa nora in ot gou. Lo gou sera parèy, exactement. Apré lo masalé. Lé bon, la. Lé an kuison. La, lé an kuison, hein. Ouais, nou va lès ali rédui, sé. Voilà, hein. La sé rédui. Ouais. É, mé li resanm a sa, lé vréman. Li resanm, mé apré, an gou, la, li, kan ou mèt su lo pla, sa sra pi lo mèm. Lé bon, la. É pou sa, ou la mèt laba, lot koté, laba, la. Voilà, nou va mèt zépis, sa rousi lo poi. Ouais, ladan, na zoignon, lo tin. Zoignon, lo tin. Sé tou, zoignon, lo tin, solman ? Oui, mé sa mèt in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl. Poiv, ou mèt pa dann grin ? Non, nou, i mèt, la, moin, i mèt pa. Ou mèt pa. É voilà. Sé in gro poi, sa, in ? In gro poi. É, ou mèt safran dann poi, ou ? Ah, moin, i mèt, moin, mi èm bien. Ah, moin osi, mi èm bien. Lé malbar i èm bien lo poi lé zone, ouais. Bin oui, in. Bin, apré, la koulèr malbar, sé koi ? Hein ? Zone, in ? Ah oui. Alors. Alors. Jean-Claude, tu fais quoi avec ton huile d'olive, là ? On est dans une cuisine créole et toi, tu débarques avec de l'huile d'olive. L'huile d'olive pour faire la vraie salade, il faut de l'huile d'olive. Ah ouais. On peut pas, voilà, hein, on peut pas faire du cabri massalé sans cabri. Donc, l'huile d'olive. Ouais. Dans les ingrédients. L'huile d'olive, c'est bon pour la santé ? Ah oui, et puis là où, dans les pays où il y a l'huile d'olive, c'est là où les gens vivent les plus vieux. Allez, bon, eh, donne-nous de l'huile d'olive, s'il te plaît. C'est bon ? Alors, hein ? Voilà pour l'huile d'olive. D'accord. Donc, tu vas faire ta vinaigrette, là, alors, hein ? On y va, on regarde pas les marques, hein. Donc là, on mixe un petit peu des deux. On va mettre un peu des deux huiles, là. Ouais. Un petit peu de sel, tout. Ah, donc on peut mélanger de l'huile Isio 4, par exemple, pour pas citer Isio 4, avec de l'huile d'olive ? Alors, Isio 4, comme on dit, quatre. Ouais. Quatre sortes d'huile et dedans, il y a l'huile d'olive. Donc, l'huile, elle peut aller, celle-là. Elle peut donc être mélangée à l'huile d'olive, alors, hein ? Voilà, mais même on peut l'utiliser telle quelle, elle est nickel. Ouais, parce qu'il y a quelques créoles ici, des fois, ils aiment pas le goût de l'huile d'olive, donc on peut mélanger alors l'huile d'olive avec Isio 4, par exemple. Ah ouais. Voilà, mais dans la Isio, il y a une part d'huile d'olive. D'accord, ok. Ouais, les gens savent pas non plus. Voilà. Alors, obligé de l'huile d'olive, du sel, du poivre, un petit peu d'oignon avec. Ouais. Alors, le vinaigre, alors là aussi, une bonne salade, il faut un bon vinaigre. Mais ça s'appelle vinaigrette. Voilà, on va appeler une bonne vinaigrette. Voilà. Alors, on peut faire avec toutes les sortes de vinaigre, hein. Ouais. Ouais, vinaigre de, alors, mais surtout vinaigre de vin. Ouais. Vinaigre balsamique, quelconque ou velours. Alors, velours, c'est quoi, c'est les vinaigres velours, là ? Alors, le velours, c'est un vinaigre balsamique d'abord, mais un petit peu épais. Un petit peu épais. Alors, lui, ouais, un petit peu épais. Lui, il tient, il tient. Alors, en décoration, c'est super, mais il tient bien sur la feuille, là. Il part pas. Il chape pas dans le fond du bol. Ah ouais. Voilà, il reste la même. Donc, voilà. Ah ouais. Voilà, le vinaigre balsamique ou du bon vinaigre de vin rouge, tranquille, là. Voilà. D'accord. Ça, c'est pour ta vinaigrette, hein ? Ça, c'est pour la vinaigrette. Ouais. Bon, ok. Voilà, ben, on a tout. Donc, on va tout mixer, tout mettre au fond et verser la salade et puis remuer. Voilà. D'accord. Et on se retrouve après, alors. Allez, à tout à l'heure. Ok, alor. Hein ? Manu, oui, la ou sa atak lo poi la. Ouais, mé sa la, mé sa ou la mèt in ti pé safran dedan. Oui, mé in ti pé safran. Voilà. Hein ? É la, ou fé bouyi konbien d'tan lo poi la ? Bien kui la, an krèm la ? Ah oui, la, an krèm, la. La, an krèm, la, hein ? In ti pé dolo dedan. É la, ou mélanz, ou sa fé in ti pé dolo, apré lé bon. Bah, nou mèt in ti pé dolo. Voilà. Zis pou rédui. Bonjour, ma chérie. Ils sont bons, bonjour. Ah, ou vien d'arivé konmsa, ou la vi lodèr loin la, ou la débarké. Ah, ben oui, ma rantré, ma vien di kala, de fèt lé flanm konmsa, na kuizinié té la, ils sont bons, mi rès la, mintnan mi bouz pi. Mé na bonpé la fimé té la, ou la vi tout sa, la fimé lé na té la. Kafrine la touzour véki dan la fimé, sa va pa. Ouais, mé si ou vé apré pou la fimé, koman ou fé ? Lé pa grav, lé pa grav, pa grav sa. É ou koné kosa i manz zordi la ? La di amoin rougay kabri. Oui. É sé la promié foi mi koné pi. Ou la déza manz rougay kabri ? Jamais de ma vie. Jamais ? Alor, masalé kabri, mé rougay kabri, jamais. Ah, d'accord, alors. Donk, ma gouté. Mi pans ke i doi èt bon, hein. I doi èt bon, hein ? Parske lo kuizinié lé bon, hein ? Oui. Hein, déza, kan ou rogard lo kuizinié, ou koné sa lé in bon kuizinié, hein ? Ah, bah, tout de suite, hein, ah ouais, ouais, ouais. Li plézant pa, li, hein ? Ou la vi sa ? Bah, vi lé sérieux, hein ? É ou la vi son kuiyèr ? Ok, oui. Ouais, hein ? Oubien konm madam Figuier la. Sé pa in kuiyèr, sa, sé in ram. Ah, in ram bato. D'accord, ben, moin i resanm in ti pé parèy osi, hein. Ben, mé voilà. En tout cas, li ram bien, lo kuizinié, hein. Ouais, ouais, li ram bien, hein. Enfin, li ram pa tro, mi kroi pa, mé li ram pa dan sa vi, mé dan son marmit, li ram, hein. Non, pas du tout. Li koné pa kosa li fé, mi pans. Eh, ouais, Calix, la, in kouvèrk la, ou apèl sa koman ? Kouvèrk, boushon, koman ? Ben, kouvèrk, non ? Kouvèrk marmit. Kouvèrtir ? Ben oui. Mé la, konm i fé sho la, ou pé avoir dé kouvèrtir la ? Bien sûr, mé pa grav sa. Ah bon ? Plus de chaleur, lé bien osi. Non, i di kouvèrk. Sé vré ? Kouvèrk la, zorèy. Oui. Mé dan lo sid, banna i di boushon. In boushon marmit. Ah, mi koné pa. Boushon marmit. Mi koné pa. In boushon marmit. Voilà, in boushon marmit, alor. Voilà, mi aprann, hein, de jour en jour, mi aprann. Bah, sé Kanal Austral, konmsa, i aprann tou lé zour. Voilà. Voilà. Donk, son boushon, té la, alé. Ah, lé bon, lé zone, hein. Lé zone, hein ? Ah, ouais. Bon, apré, shakinn i èm son fason, mé poi, lé zone. Lé bien zone, hein ? Ah oui. Alors, t'as mis quoi là-dedans, dans ta vinaigrette, là, Jean-Claude Castellon ? Hein ? Faiseur de paella, hein ? Comme quoi, des faiseurs de paella peuvent aussi faire de temps en temps une bonne vinaigrette. Ah, obligé, obligé, la salade, ça fait partie du truc, hein. Ouais, ouais. Et même à La Réunion, ils produisent de l'endive, une bonne salade d'endive. Ils produisent de l'endive à La Réunion ? Ah ouais. Ah, qui fait ça ? Qui fait des endives à La Réunion ? Ah, à la ligne Paradis. On plante des endives ? Ouais, on cultive les, alors, non, alors. C'est particulier, les endives, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ils les cultivent un petit peu comme les champignons de Paris, tu vois, les champignons de couche, en fait. Ouais, ouais. Alors, Mais dans quel type de terre ? C'est du fumier, c'est du, la mousse ? Oh là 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 là, alors là, j'ai jamais percé les secrets, là, hein. Ah ouais. Je sais qu'ils fabriquent ça, ouais, un petit peu, un peu les champignons de géranium, les trucs comme ça. Voilà, parce que les endives, c'est quelque chose qui pousse très vite, ça, hein. Ça pousse très vite, ouais. À vue d'œil, presque, à la limite, hein. Ouais, mais ça pousse à vue d'œil, ça pousse la nuit. Et en fait, on appelle l'endive et on appelle ça dans le nord de la France, le chicon. Le chicon ? En pays ch'ti, ça s'appelle le chicon. Ah ouais. Ah ouais. On appelle pas ça l'endive. Ah, d'accord. C'est comme l'aubergine. Et si tu fais du verlan, ça s'appelle un, non, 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 un conchi. Non, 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 non. Sa i asèzone in ti pé le krokèt poulé. Ou sa i asèzone le krokèt de poulet, parce que là, ça fait des petits croquettes de poulet, là. Comme bann Morisien i di, gadjak, sa pas dan la boush avan de manzé, hein. Ouais. Ouais. É la, kosa i mèt dedan ? Sèl. Mèt in ti pé de sèl la, in ti pé siav. Voilà, in ti pé de siav, hein. É ou na in gro bidon siav, sa sé siav professionnel, sa, non ? Oui, vous voulez des, ben, ti boutèy, mé nou. Hein. Hein ? Voilà. Mèt in ti pé sauce d'huile. De sauce d'huile dessus, mélanz avèk alor. Ben. Hein ? Voilà. Voilà. Parske kuiyèr fo tourné, épi zénan. Ou fé tout la, la min konmsa, ouais. Mé kan ou pran kuiyèr épi lon i mont, lot i mont pa. Ah. É apré nou pas in ti kou o fé. Ok. Jean-Claude, ta salade. Bon, alors, on a remis deux pincées. De l'huile, du poivre, voilà, deux pincées de sel. Ouais, voilà, voilà. Voilà. Et puis après, on va réserver tout ça. Ah ben alors, les oignons que t'as coupés finement, comme ça. On va verser ça là, hein, voilà, on va pas tout verser là-dedans. Voilà, on va bien le mélanger. Voilà, on va pas en mettre trop, hein. On verra, hein. On en a fait pour, voilà. Voilà. On est bon. Après, les oignons. Voilà. Un petit peu d'oignon. Pas compliqué de faire une vinaigrette, hein ? Non, faut du goût. Faut du goût, c'est comme tout. Faut du goût. Ouais. Et qu'est-ce qui va donner son goût, là ? Est-ce que tu mets des fois un petit peu de moutarde ou des choses comme ça ? Non, tu fais une vinaigrette nature comme ça, toi ? Alors, c'est vrai que, ouais, nature, ouais. Il y a autant de recettes de vinaigrette qu'il y a de gens pour faire de la salade, quoi, hein. Ah bon, d'accord. Donc chacun y va de sa main. Ouais. Ou de ce qu'on a sous la main. Ah, d'accord. Voilà, hein, c'est une histoire de main, hein, voilà, en sous-main. Et puis voilà, et puis après, on va y aller tranquillement. Et t'as mis du vinaigre déjà là-dedans aussi, hein ? Alors, il y a un petit peu de vinaigre, mais c'est, voilà, c'est un vinaigre d'alcool. Bon, on avait que ça sous la main ce matin. Voilà, ouais. Hein, Jean-Claude, on était pris de court. Ouais. Bon, on va mettre un petit vinaigre d'alcool qui est dedans, qui est déjà dedans, intégré, donc, et on va bien mélanger et on va goûter pour savoir s'il faut encore, ouais, améliorer. Voilà. Et tu mélanges à la main ou bien tu mélanges avec, avec une cuillère ? Non, avec une cuillère. T'es pas comme Manu, toi, hein ? Bah, dans la salade, on peut couper avec les mains, on peut rompre la salade, si on veut, mais quand même une cuillère, ouais, c'est mieux. D'accord, alors, ok. Je vais me munir d'une cuillère, je vais la chercher. Ok, vas-y, vas-y, vas-y. Régis, c'est bon, hein ? Tout correct, là ? Tout correct. Tout korèk, i mank pa rien, la, parske la, erezman Nick voilà, parske sinon, voilà, t'es emmerdé, la, si tu viens pas. Ah, il essaie, il essaie de mettre la main à la pâte. Ouais. Comme on dit, on a toujours besoin de quelqu'un plus petit que soi. Oui. Mé vréman, sé sa, parske, bon, ou na in grandèr, hein. É koman sa se fé, ou la ariv dan le gardiennage, par azar, ou bien ou la désid in zour fé métié la ? Bon, sété anvi de fé métié la, 23 an. Hein ? 23 an de métié. 23 an de métié kan mèm, hein ? Koi, jeune marmay, ou na 23 an de métié, ou ? Dakor, kèl az ou na, ou non ? 42. Ah ouais, on dirait pas, hein ? Fé bonpé sport ? Oui, sport. Sport aussi ? É la marsh, miskil. Ah bon ? L'important pour les gardiens d'être vraiment sculpté. Bah, il faut avoir quand même un mental physique quand même. Ouais, ouais, ouais. Fo k'ou lé in pé, kan mèm in pé inpozan osi. Ouais, ouais. Après, ça dépend, la sécurité, il y en a, on a beaucoup de boulot, on a plusieurs boulots de sécurité. Ouais, d'accord, alors, ouais. É sé in métié ou i èm, sa ? Oui, j'ai toujours aimé. Ah, ben, lé bon, alors, ok. Bon, mais savoir Jean-Claude, ouais, parce que lui, avec sa salade, là, hein, avec des gros cuillères comme ça, là, hein. Une belle cuillère, là, et voilà, voilà. Alors, voilà, on y va. Ouais. Ah, il faut être généreux sur l'huile, là, hein. Il faut pas que ça soit sec, hein. Il faut, ah, il faut, aïe, aïe, aïe. C'est pas grave. Ah, tant pis, tant pis. On est en direct, là ? Ah, on est en direct, ouais. Ramasse pas, ramasse pas. Non. Bon, alors. Non, là, il faut bien mélanger, trouver le goût. Allez, on va voir, hein. Ouais, ouais. Allez, un peu, on va y aller doucement, là. Là, tu goûtes. Allez. Allez, c'est presque bon. C'est presque bon ? On va rajouter un petit peu de poivre. Ah, bon, un peu poivré comme ça, alors, par-dessus, alors. Ah oui, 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 bah, on va mélanger, hein. Ah oui, oui, oui. Ah ouais, d'accord. Tant que c'est pas bon, tant que c'est pas bon, ah, c'est pas facile, hein, la vinaigrette, hein. Ah ouais, ouais. On fait une salade pour trois, pour 10, pour 20, ah, les doses sont pas les mêmes, hein. Et là, voilà, maintenant, sur Kanal Austral, on apprend même à faire une vinaigrette. Hein, oui, parce que chaque vinaigrette est différente. Ouais. Chaque salade est différente. Ah, c'est la vinaigrette Castellon. Ah, ben oui. Ah ouais. Allez. Bon, ok, je reviens après. À tout à l'heure. Sé moin ki dékouvèr marmit. Oui, si na pa lodèr, di kari pa bon. Ouais, é kan ou parl lodèr, na Angie ki ariv. Angie. Èske i san ? Té, i san bon mèm, té. I san bon ? Ouh là là. Ah. Bah oui. Li di, lé bon, alor, sé na lodèr. Ah oui, bien sûr, si na pa lodèr. Ah, ben, i san bon, hein. La, koman ou voi lo rougay, Esther ? Ah, mé la, voilà, i komans voir. Mé pou moin, in rougay, té mèt pa safran. Mé ou mèt safran. Sa, dann bann moro, nou mèt pa, nou. Allez, vite, allez. Allez. Allez, on y va. Attends, on va prendre des pailles. Ouais, plutôt, hein. Allez, doucement, doucement, doucement. Ah. Allez. Aïe, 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 aïe. Ou fé la pat pou lo bégné ? Pou lo bégné, é bin, kokèt poulé. Ah ouais, mé lo poulé, ou la fine fé kui déza in ti pé, alor. Ben oui, par rapport, tu enlèves le sang. Ah ouais, donk ou fé kui in ti pé, é la ou mèt la pat, sèl, la, la farine, sèl, poiv. La farine, sèl, poiv, é sa, sé koi, sa ? Lévir, lévir. Lévir. É moin, lévir, mi travay avèk sa, moin, la mark la. Baking Powder, lé méyèr. Ousa i trouv sa ? Dann lib sèrvis. Dann lib sèrvis, trouv sa, alor ? Pou moin, lo méyèr lévir, sé sa. Ah bon ? Ouais. Dakor. É mé apré, ou na lot lévir salsa, la. Ouais. Si ou mèt, la pat i devien roz. Ah, dakor, alor. Mé la, ou mèt in bon ti pé, la, mi voi, ou mèt konbien sashé konmsa, la ? Mi mèt troi sashé pou 1 kilo. Troi sashé pou 1 kilo de viann ? É kilo de farine. 1 kilo de farine, oui, oui. Ouais. Troi sashé pou 1 kilo de farine. La, nou va mouy ali, épi nou fé mont la pat, nou va bat. Mé bon. É la, pou mélanz lo poulé k'ou la fé revnir avèk, é pou romèt ali, hein ? Oui, épi mèt in ti pé de safran. In ti pé de safran, ou mèt, alor ? Ouais, in ti pé, in ti pé, tré pé. Ah oui. Pou la koulèr ? Ouais, pou la koulèr. Pa bokou. Ah ouais, nou voi la. La, ou mélanz ali bien, é apré, ou rajout dolo. Dolo, apré, nou fé monté. Ziska la pat i vien bon. Ousa ou la arivé ? Jean-Pierre, ou la voi l'arivé ? Non, mé Jean-Pierre la fé pèrd lo bouli, la. La kornish, Jean-Pierre. Bon, nou lé pa arivé, la kornish, galé la tonbé, nou ariv pa zis a tan. Hein. Voilà, épi, oui, Jean-Claude m'a invité, alors, mais, ben, je viens, épi sa i fé plézir. Ouais, é ou risk out vi pou vnir shé Kanal Austral. Oui, oui, an plis, mi pas la kornish in demi-èr avan ke lo débouli i tonm. Ah. É bin, sérieux. Di donk, hein. Et puis Jean-Claude m'a dit tout à l'heure que litchi, je peux goûter quelques litchis, mais j'ai dit, je vais tester. Atann, Jean-Pierre, ou lé pou moin, ou lé pou la télé, ou lé pou lo litchi ? Non, mé pou vous, eh, lané dèrnièr, mi lé vni, ma pa pran litchi, ma pas tro tar. Ah. La, li di, Jean-Pierre, vien pli to. É la, ma ni pli to ésprè, épi, mé moin, Jean-Claude osi, bien sûr. Mon frère, c'est un copain, c'est un grand monsieur. Mé bon, épi, é ou koné koi néna manzé ? Domann Angie. Angie. Néna rougay kabri. Fine manz sa ? Rougay kabri. Fine manzé ou pa ? Non. Ben, moin, sé masalé kabri, mé rougay kabri. Oté, ma parti koté lo kuizinié la. Ouh là là, au top. Sa bien manzé. Rougay kabri. Oui. Ah, tiens, ma la zamé manzé. Zamé manzé rougay kabri. Ben, ékout, sé in promièr. Kom sé moin lo goutèr, apré, mé... Kom d'abitid, sé ou lo goutèr, ouais. Mé sé lo goutèr. Apré, mé zot i di lé bon, mé sé lé bon. Lé bon, alor. Ou la vi koman moin lé aktif laba, koté lo fé, la ? Hein. Lé touzour été bon, lo manzé isi. La poud an flèr ? Ou mélanz la pat. La pat. Ah ouais, ou na in ti mashine é tou, la. Sé in ti batèr éléktrik, sa. Ouais. Mé la pat lé tré, tré homogène, la, hein ? Parske bon. Ah ouais. É la, lo poulé lé revni, la, alor ? Oui, la, lo poulé lé kui. Lé kui, alor. Ouais. Hein ? Moin, mi fé kui in ti pé avan. Ouais, é apré, ou mèt dann la pat, hein ? Apré, nou va pas a la pat. Dakor, la. Épi, ou repas a luil bien sho. Luil apré. Sé pa mèm luil, la, parske... Ah non, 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 sa i sa zété, sa. Sa i sa zété, hein ? Ouais. Dakor. Mé mèm konmsa, ou pé manzé, la ? Oui, mé lé manzab, mé la, nou va fé lo kokèt poulé. Bon, fason kréol, hein. Kokèt poulé. Mé bon. C'est deux mains, à Métropole, on dit, tiens, mais t'as deux mains gauches, quoi. Ah ouais. Fo pa lésé, fo pa lésé brilé, la, la promièr laba. Fo pa lésé brilé, hein. La promièr laba. Elle doit être bonne, hein ? Non, mé tourn ankor. Non, mais attends, explique, vas-y, vite. On la tourne, on la tourne, alors, on la tourne. Ah, on la tourne. Elle veut pas tourner, hein ? Ah, on la tourne, on la tourne. Voilà, là, on... tourne. Là, là. On est là, là, il y a une fille, là, aussi, hein. Bien, d'accord. Voilà, vous continuez l'émission, hein. Je sais pas si monsieur, ouais. Ah, allez, là, on prépare, Angie, on prépare un petit, tu sais qu'il faut faire ça, là, hein. Il faut trois personnes. Ah bon ? Un pour tenir, l'autre pour tremper, le troisième pour touiller. Et moi pour goûter. Ah, non, faut quatre, alors. Voilà, exactement. Voilà. Moi, faut quatre, hein. Là, la changé. Et puis trois, c'est quatre pour goûter. Voilà, voilà. On y goûte, quoi. Porter, tremper, touiller. Exactement, voilà. Et Jean-Claude Castello, c'est toi qui touilles. Ah ben, c'est le touilleur. Je suis le touilleur, ouais, je suis le touilleur. De la main gauche. Et d'habitude, c'est la femme qui fait à manger. Maintenant, c'est les hommes qui fait et nous, les femmes, on mange. Ah, c'est pas génial, ça ? Les femmes sont devenues, les femmes sont devenues paresseuses. Ah non. Ah, ouais, c'est pour ça les hommes, ils font ça. Et les femmes, ils vont en ville. Et Angie, à la maison, c'est quoi ? C'est lui qui fait ? Ben, des fois c'est moi, des fois c'est lui. Ouais. Moi, ça dépend. Oui, c'est bien. Et tu fais quoi ? Il paraît que t'es cuisinier aussi. Oui, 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 oui. C'est bien ça. Alors, et tu fais quoi comme spécialité ? Bah, j'aime bien la cuisine créole, mais bon, je suis zoraye d'origine, mais j'aime tout, mais la cuisine créole est très bonne. Dans le plat, tu fais quoi ? À part le magret de canard qui est très, très connu, ou un bœuf bourguignon aussi, ou, oui, le foie gras, des fois, il me fait une terrine de foie gras pour Noël. Poêlé ? Oui, mais préfère en terrine, marinée avec un bon sauterne ou un bon petit pain comme il y en a à Saint-Gilles là-bas, dans un restaurant qui s'appelle la Cage à Pain, qui est bon, hein ? Ouais, oui, oui. Hein ? Jean-Claude, ou koné, bann zoraye, défoi, i èm pa tro piman, sa. Ma fé malis. Ah. Ma la pran in ponyé piman, ma mèt desi do ri. Ah. Té, kan sa la manzé, té, sa la ni rouz. Parce qu'elle est malicieuse aussi, oui, très malicieuse. Maintenant, il y a le piment, et cetera. Et il fait ça. Ah ouais, pourtant, c'est bon, le piment. Piment, c'est bon ? Ouais, ouais, c'est vrai. Ah, bah, quand tu viens à La Réunion, faut s'adapter, hein. Ah bah voilà. Mais parce que maintenant, t'es réunionnais. Bah oui, maintenant, oui. Parce qu'il paraît que nous, on est tous réunionnais. Depuis 16 ans. Le seul différence, c'est quel moment on est arrivé à La Réunion. Ouais. Moi, peut-être un petit peu plus, enfin, mes ancêtres un petit peu plus que toi, mais on est tous réunionnais. Ouais, d'accord. Donc, on peut la poser les pieds ici, on est réunionnais. Donc, on goûte du piment. Voilà. Voilà. Obligé. Obligé. Obligé de pimenter. Ah ouais. Trois boug pour faire un beignet de, tu vois ça comment, Manu, beignet ? Croquette poulet. Croquette poulet. Croquette poulet. Et là, quand c'est fini, c'est comme ça. Et voilà. Tu manges un comme ça, t'as plus faim. Là, ça remplit le ventre, ça, un comme ça. Ah, la gingn in ot koté. Hein ? Ah, ou sa ni gouté ? Ah, moin, mi rogard. Ah, ou rogard. Mi èm bien rogardé. Ah. Li èm bien manzé osi. Non, ben, mi rogard dabor, apré, sé lé zié ki insit a, hein, a gouté. Voilà, exactement. D'accord, alors, ok. Bon, goûter un instant, alors. Oui, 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 pourquoi pas. Sa, kosa ou fé avèk sa, la ? Non, mé sa fé rougay brinzèl, mé ma mèt tomat avèk. Rougay brinzèl avèk tomat, ah ouais, di anou, ta, hein ? Ouais, ben, mé la, ma griyé, la, mi anlèv le noir, la. Le noir, mi anlèv le noir pou rékipèr la shèr. Ouais. Ah, je sais pas c'est lequel, mais le qui In zour, ma manzé, ma trouv, i donn in koté, in gou kom égzotik. Pétèt lé bon, nou va fé gouté pou voir. Avèk tomat dedan ? Avèk tomat, ouais. Hein. Ou la déza gout sa ou non ? Avèk tomat dedan, non. Mé moin, oui, tomat griyé, oui, mé la, ou di amoin mèt tomat frèsh, la, dedan. Oui, oui, oui. Mé kom banna lété, ke soi frèsh, ke soi griyé, lé parèy. Lé parèy. Super pâte la, super gou. Sé in afèr, non. Mèt in ti pé d'ji d'sitron osi dedan, la, mèt pa. Mé i dépan, mé la, si néna, nou mèt, si néna in ti pé d'luil, a la plas di sitron, nou mèt in ti pé vinèg, nou, kan nou la pa lo sitron. Vinèg, oui, l'un ranplas l'ot, hein. Ouais. Si néna lo sitron, nou mèt pa lo vinèg. Ouais, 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 ouais. Mé la, nou la fé rougay brinzèl, mé na Régis, lot koté laba, la fé in rougay tomat, la, non ? Non, mé sé sa, lo tomat, nou la krazé lo pilon, kom... Ah, donk ou fé in rougay tomat, apré ou mèt dedan, koi. Ouais, ouais. Régis, donk sa sé pou lo rougay brinzèl, sa, alor ? Oui, mélanz lé dé, ouais. Mélanz lé dé avèk, alor. Mé mi kroiyé ke sé in rougay tomat, moin. Momon, nou mèt tomat griyé, tomat griyé dedan. Mé kom nou la pa gingn griyé, nou koupé, nou la kraz pilon. Ouais. É apré, nou mèt lo brinzèl dedan. Donk, in rougay tomat. Avèk brinzèl. Avèk brinzèl dedan. Eh ben, di donk. Donk, sa i fo mèt dedan tout rougay tomat. In rougay tomat tradisionèl, la. Ah oui. Zis pou donn in gou. Voilà. É la proshèn foi, sa fé parèy, moin. Sa la lèr bon, in. Sé in zour nou la fé in rougay tomat, nou la pasé avèk pi tomat. Dikou, la vin brinzèl, nou la griy, nou la mèt dedan. É dikou, nou la trouv bon. Sé konm la tat tatin, sa. Banna la fé in tat, lo tat la ranvèrsé. Apré, la di, bin, lo tat ranvèrsé lé méyèr ke lo tat kan lé pa ranvèrsé. Ah oui. Ah, dakor. Mé voilà, li shanj de gou. Li shanj in pé, in. Ah ouais. É la, fo la pran ni lo gou lo brinzèl, ni lo tomat, dan lé dé. Ouais. Manuel, koman gou sa, frison la monté si moin. Frison la monté si ou ? Oui, mé lé tro bon, koi. Ah ouais. Ni ke pa ke sa. É, fo li di amoin son rosèt, in. É sa, li fé mézon la, tout suit konmsa la. Ba, vien, li travay talèr la. Vien, li, in. Oui, mé fo li di amoin son rosèt, Manuel. Fo di amoin out rosèt kan mèm. La, tiens, sa va, mon rosèt. Alor, ou la gouté, koman, in ? C'est excellent. C'est excellent ? Parfait. In ? Ouais, ouais. Krokèt de poulé. Krokèt de poulé. Croustillant autour, moelleux dedans. Mé pa sa k'i ashté dan lo bor shomin la, in ? Fé mézon la, in ? Ah oui. Fé mézon. Une bonne différence. Bin, moin, Jean-Pierre, laba, li donn dé gro kou d'boush dedan la, Jean-Pierre. Ah oui, la. Hein ? Franchement, c'est la première fois que je mange ça, mais croquette de poulet. É ou la vi, té pa tré konpliké a fèr. Ben non, mais oui, mais ou la pa vi, mé ou la rogard lo film apré, ou va voir. Ékout, mé sé délisié. Ouais. Zamé, ma zamé manz sa. Premièr foi mi manz sa. Premièr foi ? Ah, mé lé bon, in. Ouais. Kan li di, kan li manz krokèt de poulé, i fo boir in ti kou avèk, la miwa ou la, oui, ou la katchèt tout vèr. Ah, sa dolo, in. Sa dolo, sa. Ouais, ouais, miwa, sé dolo, sa, bin, in. É ouais. Non, mé lé tré bon, so krokèt. Ma fine manz krokèt, mé la, sé in ot gou. Ah. Shakinn son min. Ah. Bin. Ah bon ? É Colette, ou, koman ou voi, ou ? Ah, mé voilà, pat lé fin, lé lézèr, lé kroustiyan, tout. Oui, ou la pankor manzé. Magnifique. Ah, ma fine donn in bone boushé. Ah, ou la mèt, ah oui, ouais. Ma fine bien gouté, in. Bin, sé konm mi parl pa san gouté, in. Ou mèt in ti gro dedan. Ah oui, oui, oui. Ah, lé bèl. Lé bèl ? Bravo lo kuizinié, in. Lé bon, voilà. Ou sa kopié la ? Sa va, zot, moin, lo kuizinié la, in. Manu, na lontan ou fé krokèt poulé konmsa, non ? Ah, bin, na 15 an a pé pré. Na 15 an. In, é donk, si in moun la anvi manz in bon krokèt poulé konmsa, li vien koté shé ou laba. Ah, bin oui, mé nou, nou na in poin sho sur la ligne Paradis. Ligne Paradis. An fas de stasion. Li apèl koman ? Eh bin, lo poin sur la ligne Paradis, sé an fas de stasion. Voilà. Épi, ou na in ot osi ? Si, nou na in snack sur la route de l'Entre-Deux, l'ancienne route. Ouais, ouais. Zis odsi de Jardin Exotica. Li apèl koman ? Bin, snack le fond du ruisseau, parske lo vilaz sé Fon Kanal. Ah, dakor. Mé an fransé, i di fond du ruisseau. Nou, nou adapt anou. Eh, nou va vni, in. Ah oui ? Vni fé in ti tour. Lé bon ? Bin, mi atann sa avèk plézir. Lé bon, alor. É tout domoun i gard anou osi, i pé vni. Ah oui, tout i pé vni. In ? Si na ke dovan shé ou, koman nou fé apré ? Nou fé konmsi nou di la in ti mod de grèv. Ah, shakinn son. Alor, lé bon, alor. In, OK. Jean-Claude, koman i lé, ou manz tout ? Alors, c'est fabuleux parce que moi, j'ai participé à ça et je savais pas que j'étais capable de faire cuire, on va dire. Toi, tu fais des paellas tous les jours. Ben ouais, ouais. Hein, c'est normal, c'est aussi, hein. C'est juste son t-shirt. Non, c'est super. C'est bien. C'est super. De toute façon, c'est comme tous ces produits. Il faut les manger, on les fait cuire, on les mange. Et c'est là où on les déguste le mieux. D'accord, alors. Ah, super. É bon, Régis, alé pa ou, sa va ou ? Hein ? Mé bon, é toultan ou donn in ti koudmin konmsa pou fé son bann manzé, tousa ? Oui. Tanzantan. Tanzantan, kan ou travay pa. Kan ou travay pa, kan ou travay pa. Kan ou travay pa. Hein ? Mé bon, alor, an tou ka, mèrsi bien, ou la donn in bon koudmin, hein. De rien. Ouais, mé bon, nou artrouv in instan, hein, OK, le plat principal, ouais, dans un instant, hein, le rougail. Kabri. Kabri. Mé bon, alor, tout est bon la, Manu, hein ? Ah oui. On réchauffe un petit peu. Oui, ben, parce que ça, c'est kabri, si les frais. Non, mais il n'était pas la peine de chauffer. Ah, regarde comment il bouille encore. Il était à côté le feu, il était ici. OK, mé apar koman sa lé, li rosanm in kabri, sa lé. Ouais. Bon, ma fine di sa kat foi la, dopi talèr la, mé la, ou sa mèt koi dedan la ? On va mettre un petit peu kotomili dessus. Un petit peu kotomili ? Un petit peu verdure pour faire, ouais, ça, tout kréol i èm bien sa, hein. Un petit peu kotomili dedan, hein. Pour donner un petit parfum. Ouais. Konmsa, hein. Sa, ou i èm sa, Jean-Pierre, hein, les photos, hein. Ah oui. Hein ? Ou lé tré imaz, ouais. Déjà, ou té imaz. Non, mais j'aime bien, j'aime bien faire photo, parce que... Mé apré, ou i èm bien Facebook et tout ça, hein. C'est pour avoir des souvenirs des gens, des amis. Tout, ouais, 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 le visage sur l'ordinateur, puis sur le portable, et puis ça fait plaisir. Ah ouais. Ah bah oui, bah oui. Hein, si tout le monde était comme vous. Ben, non, il faut... Ah, ou i èm les photos, mé ou i èm les gens aussi. Oui, mé tout le monde. Ou i èm les gens. Mé tout, et puis mé tout le monde, et puis tout que il faut, sur la terre, il faut aimer les uns les autres, comme on dit, et puis il faut nou èm anou. Bah oui. Comme dit ma chanson, nou èm anou. Nou èm anou. Voilà. Voilà. É konmsa ke nou avans, tu vois, mé sinon, nou avans pa, si nou komans détèst kèlkin, pa bon. Bah oui. I port pa shans, tu vois. Bah ouais. Hein ? Èm anou. Mé bon. Èm zot tout. Nou sa manzé alor, parske Manu lé pré, hein ? Ah non, non, oui, tout est bon, là, hein ? Ah oui, tout est prêt, là. Nou atak dans un instant, nou manz, hein, nou komans manz les croquettes de poulet qu'on a fait. Pas trop le croquette, bon, il reste que le cabri, à voir si c'est bon. Voilà, là maintenant, nou sa atak le kabri avèk le rougail brinzèl, avec tomate, rougail tomate, brinzèl. Rougail tomate, brinzèl, hein ? Ouais. Lé bon ? Ok, alor, bin, lé parti, nou sava, alor. Hein, Jean-Claude lé toujour la. Mé akoz, koman sa i fé k'ou na toujour dé sèrvièt sou zépol, mèm si sé pa ou ki la mèt ? Non, mé la, li la pri le mien. Oui. Ouais, sé sèl du chèf. Sé sèl du chèf, Manu. Sa, sé in tradision, sa, mèt dé sèrvièt sou zépol, la. Ouais, ouais, ouais. É atann, sé toujour lépol droit ? Ouais, ouais. Ah, toujour lépol droit ? Ouais, koté du kèr. Koté du kèr. Mé si zordi nou kuizine isi, sé gras a Jean-Claude. Ouais, sé gras a Jean-Claude. Ah, sé Jean-Claude é Jean-Claude. Merci, Jean-Claude. Merci, Jean-Claude. Le cœur est pas à gauche ? Oh, le mien, il est là. Moi, je sais pas, mais Eh ben voilà, toi, tu fais le riz ? Voilà, je remue un peu. Voilà, le riz est prêt. Ah, sé moin la fé kui le ri, Jean-Claude. Voilà, voilà. Mé bon, hein. Alors, Jean-Claude, Manu, super. Nou la fé in poi vréman kréol, in poi malbar mèm, hein, bien jone. In poi malbar ? Ah. Hein. Jone, bien jone. Bien jone, hein. Konm nou di, apré la koulèr de malbar, sé le jone. Bin oui, hein. Mé nou la fé in poi jone. Hein, kan i manz an fèy, i lé koman ? An jone mèm. Bin alor, hein ? É la, nou la fé le rougay kabri. Goté, mé lé gayar, lé gou, lé bien, hein ? Ah. É apré la, nou na le rougay tomat. Famé rougay brinzèl tomat. Rougay brinzèl tomat. An fèt, sé in rougay brinzèl, mé sof k'ou la pa fé gri le brinzèl. La, ou la fé in rougay tomat, tomat dedan. Bin, nou la fé konmsa. Voilà. É pi la salad ke Jean-Claude Castellon la fé. Hein ? Hein, Jean-Claude, sa, sé ta salad, hein ? C'est la salade, ouais. Grillée. Voilà, elle est prête, elle est prête, elle est prête. Alors, j'espère qu'elle sera bonne, hein. À force d'en parler, hein. Ouais, elle sera bonne, forcément. Allez, elle est bonne. Comme en Provence. Forcément, hein. Ok, bin, sa va, nou manz alor. Ok, bin, alé, bon, parti, hein. Si, il y a des manavons pimentés dedans. Là, c'est le riz, hein ? Le grain, poi blan. Oui. Et là, c'est le rougail cabri. Et d'aller à bon, et ils sont bons. Ils sont bons. Manuel, donc, hein, sa régal amoin. Par kont, premièr foi, non, mi di tout suit, moin, mi di, onètman, ouais, ma jamé manzé rougay tomat brinzèl. Ah. Konmsa, goté. Mé bon, alé gout o rougay. Le rougay kabri, ou la fine déza manzé, alor ? Jamais. Là, c'est une découverte, en fin de compte. Ah. Si ou la di amoin boir sink vèr dolo, sa i vé dir ke le rougay la pasé. Ah bon ? Bon, bon apéti. Mé bon, ok. Régime, hein. Tu as oublié le régime ? Quand on vient ici, on oublie toujours le régime, hein ? Ouais. Et demande à Caïx comment lui il fait, lui, pour avoir un corps comme ça, tu vois, un corps de sportif, hein ? Oui, on va dire un peu sportif, un peu. Un peu. Un peu, hein. Hein ? Et pourtant, on mange bien, hein ? Oui, mais après ce que je dépense sur les sentiers, sur un stade de foot, ouais, et ça va, ça compense. Ça compense. Mais des fois, j'ai besoin d'un repas comme ça. Ah. Aujourd'hui, ça va. J'ai besoin un petit peu. Ah bon, akoz ou koz fransé ou la ? Parske na Philippe. Parce qu'il y a les zoreils, il y a les zoreils à côté de moi. Moin, li konpran. Moin, li konpran. Voilà, pour le bien élevé. Pour le bien élevé. Ben oui, comme ça, dis-moi. C'est un signe de politesse, ça, on connaît, hein ? A di kan ou parl, fé konprann aou. Voilà. Moin, li konpran. Ah, ou konpran, Jean-Claude, ou parl tout lang. Ah ouais. Tout lang. Moin, li konpran pa tro fransé, mé ou konpran. Ben. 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 On va tester, ouais. On va tester le piment. Ouais, on va tester. Pour les, voilà, je souviens, on n'a pas gagné tout le monde, il y a des gens qui carré. Ah, je sais pas. Eh, c'est la première fois que je vois quelqu'un qui met des grains sur son assiette et que le grain couvre tout le riz. Ah, je préfère. C'est normal ? Ouais, j'aime bien comme ça. T'aimes bien comme ça ? Ok, bon appétit. Merci. Voilà, nou bèz avèk la min. Non, c'est pas ça. Bon, sa va déza, la ? Ah, ben la, lé lèr pou nou rantré, nou lé dan le sud, la, nou sava. Ah, lé bon, la. An tou ka, mèrsi bien, hein, Manu, hein. Ah, mèrsi osi, Jean-Claude. Lé tré bon, le kari. Kabri. Ouais, big up Kanal Austral, Piment TV. Lé bon, ok. Mé ou la, ou lé abitié, ou, alor ? Ah oui, mé mi rogard sa tou lé jour, moin. Ou rogard sa tou lé jour, alor ? Mé la, sa i rogard pli, le système, sa pasé. Ah, ben oui, non, sa i rogard pli, alor. Ah oui. Ok, alor, ben, nou retrouv la proshèn foi, Régis. Ok. Mèrsi bien, koudmin. De rien, mèrsi. Hein ? Mèrsi. Té kontan zordi. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral, alor. Piment TV. Lé bon, alor. Rès fidèl. Ok. Lé bon. Et puis Jean-Claude Castellon. Ah, bah, écoute, hein, la prochaine fois, c'est une autre paella, ou bien c'est quoi, autre chose ? Ah ouais, une paella, ouais, ouais. On fera des tapas aussi. Des tapas aussi ? Ouais, ouais. D'accord, alors. Voilà, ok. Plein de trucs. Merci encore, Jean-Claude. Lé bon, alors. Super. Ok, si on a besoin de toi, on sait qu'il faut te retrouver au 06 92 26 32 05. Voilà, pour les réservations. Voilà, ok. Merci. Merci bien. Au revoir. Ok, Jean-Claude. Allez, à la prochaine. Allez, à plus, alors. Allez. Allez. a été proposé par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.